Zwir s lɛanawin. Amgraw n lmuqawalat inger Lmeɣrib d Spanya nna ittusɣimen g Madrid la inzzeɣ ad iṣḥu izeddugen ticurka g iger tadmsa inger tmizar-ad snat. Agraw nna isɣim lwzir lɛadl Sayed Mestafa Rmid irra dig-s xef irgazen lquḍat nna ran ad sbeddin tawuri, ffɣen ad sɣuyun s iɛban lquḍat, ayenna ur teqbil lwizara n lɛadl nna tini mas ufuɣ lquḍat ɣer izniqen s ibṭṭan lquḍat la ikkat g lqanun n ugensu. Zgug ad irni widyu n rreportaj xef tanawiya liɛdadiya Ɛellal Lfasi g Tcara igan tamatart lxdn iẓil s lbarnamaj n Masar. Asfsr n unaẓur n iɣman Xalid Bayi g Rrbaḍ n talwaḥin gmi yurar s lḥerf lɛarabi, issufeɣ dig-s talwaḥin turcmen s lalwan d lackal ixulfen d tnna issawan xef tussna d tẓuri d twengimin-ns. Mrḥba yes-wen i lmert aḍnin. Ad nsfal s inɣmisen n tmazirt-nneɣ zg Madrid, gmi ittusɣim amgraw n lmuqawalat inger Lmeɣrib d Spanya, agraw-ad nna inzɣen ad isḥu izeddugen ticurka g iger tadmsa inger tmizar-ad snat, xef ubrid n ussenci n isenfar d usɣim n issemsiten g tmizar n Ifriqya, ayen iddan ad ihezza zg leqtiṣad n lqarra tafriqit. Ad nissin ugar d Muḥemmed Caqru. Amsagara n lmuqawalat n Uspanyu d Lmeɣrib nta d ij n wazzay usemɣar n umyawaz n usebbeb d min iǧǧan usyam n tedrimt jar tmura-ya. Di umsagara issuter uneɣlaf n tiɣawsiwin n barra d umyawaz i lmuqawalat Uspanyu ad simen tagra-nsent di tmura n Ifriqya. U inna aqa Lmeɣrib nta ad issas asiyy-nnes d uḍfar n lmuqawalat deg iyyara. Lmeɣrib d ij n tisin n tmurt n usyam tameqqrant u d ij uɣezdis dayes. Lmeɣrib nta issittem ad issiriw twiza-ya tameqqrant-in s uswaṭas di Ifriqya. Amsagara d ij usurif i usiwer x uɣezdis-a. Nessen min iqqnen n usyam itsen ij n tadinamit tamsawaḍ, maca itxessa ad imkurt ura anuc ij n tya d amaynu. Amsagara da iǧǧa d ij usurif i useccen n tizmar usxinctar n Lmeɣrib d min iǧǧan usyam n wagra. Iseccen dayes min ɣas iǧǧan s lefqadat d min ɣas n iseddan n Lmeɣrib n iyyaren, ura d tyumin min iǧǧan lbinya taḥtiya d ibriden d lebḥar d ujenna. Marruecos ofrece oportunidades en diversos sectores. Manaya itejja nta zi umsagara ḥuma ad yiri usyam i tawyitit di iyyaren i d-iǧǧan lbinyat n taḥtiya d ṭṭaqa d umser, ura d ṭṭumubinat d ṭṭiyarat d tatiknulujit n yiḍa d usari. También de tipo tecnológico, en turismo. Din imin imanin xmiyan lmuqawalat n Uspanyu di Lmeɣrib. Teg rɣiǧet tawyitit min zi aytbab-ines zi infan n min ɣa uḍen di Lmeɣrib niɣ zi Lmeɣrib ɣar barra. Maca min narezzu nta mamc i ɣa nsemɣar min iqqnen jar-aneɣ ɣir tcuni min zi tizmar timeqqranint, maca wa zzis tgenca mamc itxessa ad yiri. Asitem n Lmeɣrib d Uspanyu ad tiri ij n twiza n tidet jar-asen d aytbab n wagra, ḥuma ad tiri tyumi d usemɣar n twiza usxinctar. A nemmuti ɣer temdint n Ddar Lbiḍa, gmi ittusɣim amgraw ad uwali n umrar n wawal xef tassast neɣ tamukrist tamaḍlant n idrimen. Agraw-ad gmi iwked lwzir n tadmsa d idrimen Sayid Muḥemmed Busɛid mas Lmeɣrib iɣi ad ikkid is i tmukrist n idrimen nna isiɣen timizar n umaḍal s lefḍel n tsertit tastratijit n idrimen iḥlan d leblan iẓil nna iḍfar d tenna t issnejmen zeg lmxidert n tassast-ad. G Rrbaḍ nnit isɣim lwzir lɛadl Sayid Msṭafa Rmid ijj ugraw ass-a irra dig-s xef irgazen lquḍat nna ran ad sbeddin tawuri, ffɣen ad sɣuyen ttren imur-nsen s iɛban lquḍat, ayenna ur teqbil lwizara lɛadl nna tini mas ufuɣ lquḍat ɣer izniqen s ibṭṭan lquḍat la ikkat g lqanun n ugensu lqaḍa. A nissin ugar d Sliman Ɛeṭṭu, Murad Ɛerban. Nda nṭfar rruportajat zeg sya ɣer ca lweqt idrusen. Zeg inɣmisen ḍnin n tmazirt-nneɣ ittusfal g Rrbaḍ twiriwin n tegrawt tabarlamanit lfrankufuniya, gmi ittumrar rray xef ibrdan n uhezza zeg tawuri n lbarlaman d usili zeg waddur n tbesmunt tabarlamanit, mas turar ddur akswat g uṣḥu n tizdayin timaḍlanin s umata g lqarra tafriqit. Amkinna ittusɣim. Amkinna ittusɣim neɣ timaḍlanin s umata g lqarra tafriqit xef ubrid n uṣḥu n izeddayen inger tmizar-ad snat. G Rrbaḍ ittusɣim ass-a lmejlis imnayben n imalas neɣd lmejlis n lḥukuma s rryasa n uxatar n tenbaḍ Ssayid Ɛebd Lilah Ben Kiran, agraw-ad gmi ittumrar rray xef caygan tɣawsiwin, amkinna tussers tirra ufus xef caygan lmacariɛ d lmarasim lqawanin. A nissin ugar d Zuhra Lmeḥjubi. Usqim unbaṭ agraw-nnes n imalas s umsasa xef uṣenfar izdin s tɛyin g idɣar ixatar amun d-iddan g lfasl 49 92 seg ddustur. Aṣenfar-ad awttas-nnes ad aɣul ad tuxtar inabdaden ixeddmen g tsnsentutin, ccruḍ n smi tuxtar inabdaden usqim unbaṭ d usqim unmawasin. Ḍarat ittumsasa xef yun uṣenfar lmersum iddan ad isɛawen imsfayden n lbernamaj n baṭa ixuṣṣan iselmaden g izmez n ttekwin. يهدف هذا المشروع إلى Awttas ɣ usenfar-ad iga-t ad nefk yat lemɛiwnt kiygat ayyur i 10000 n liṭar terbawi imsfayden ɣ lbernamaj-ad neɣ d asdiyad lli tesker tenbaṭ ɣ tgiri n useggas lli izrin. Asdiyad istawhemma asili n lmawarid lbacariya lli ixeṣṣan iger n tɣuri neɣ d ttaɛlim lxuṣuṣi. اللازمة لقطاع التعليم الخصوصي. Ḍarat imsasa usqim n unbaṭ xef usenfar lmersum izdin s lmudawana n ssir xef iberdan ixuṣṣan tterbiya xef sslamt g iberdan. D awttas usenfar-ad iga-t. يهدف هذا المشروع إلى تبسيط مسطرة الترخيص. Awttas n usenfar-ad iga aserxu n tɣarast n tterxis ɣ ma d-iẓlin arẓem istiɣlal n tilmen n tterbiya ṭṭuruqiya s lawan akk snat tiwraq, tamezwarut tiga-t lexlaṣa n ssijil lɛedli d tawriqt n ssawabiq lɛedliya d uqeṭṭu lɣaraḍ s yat x tiwriqin-ad. G tgiri n ugraw-ad imsasa usqim n unbaṭ xef usras n tirra ifassen izdin Tagellit n Lmeɣrib d Lǧemhuriya n Ṣirbya izdin s usbuɣru n umṣaraf g iger ismsiten inger n tmizar snat, amsasa-yad ttusersent tirra ifassen ɣif-s g 6 yunyu 2013. G Rrbaḍ nit isɣim lwzir lɛedl ssayid Musṭafa Rmid iǧǧ ugraw irra dik-s xef lquḍat nna ran ad ttbeddin tawuri, ffɣen ad sɣuyun, ttren imur-nsen s iɛban lquḍat. Ayenna ur teqbil lwizara n lɛedl nna ittinin mas ufuɣ lquḍat ɣer izniqen s ibṭṭan lquḍat la ikkat g lqanun n ugensu lqaḍa. A nisin ugar d Sliman Ɛeṭṭu, Murad Ɛerban. Tesker tmawast n tnezzarfut yat tegrawt taseɣmast mar ad tefk yat tmrarut i tegrawt n inezzarfuten. Imcinna inna umawas n tnezzarfut Mass Musṭafa Rmid mas idda ugraw ddeɣ afad ad isiwel ɣef timukrisin nna inkern ussan ddeɣ g iger n zzarfu n tmazirt-nneɣ. Imcinna tenna tegrawt n inezzarfuten is ran ad yin ass n ssebt d-iddan yat tesmammayt tama n tmawast n tnezzarfut g Rrbaḍ. التظاهر بالبذل لا يمكن إلا أن يعتبر خرقا للقوانين ومسا Tismammayin s tmelsit n inezzarfuten ur iṣliḥ, iffeɣ akk ɣef izerfan d luqer n tnezzarfut. Maca nnur nzmer ad ur ituṭas uzref s umata winna mi tenna tmenḍawt ad weqqern izerfan d taɣamin n tnezzarfut. من أوجب عليهم الدستور التطبيق العادل للقانون. Tagrawt n inezzarfuten nna innan mas ur nnin ad ḥiḍern g tseqqimin n useqqim amajyal n tenbaḍt tanezzarfut, ayd ɣidad afad ad isnaɛ timukrisin nna illan ger inezzarfuten d tmawast n tnezzarfut. Ṭart kigan n tutriwin nna usin inezzarfuten am tutra n uzayd g lmanḍat-nsen d luqer n twuri-nsen g tmazirt. Mass Rmid inna g tegrawt ddeɣ mas ur tenni tmawast-ns ad temneɛ unna iran ad iffeɣ, maca tugi ad ffɣen inezzarfuten s tmelsit-nsen n twuri. Nmuti ɣer temdint n Mṛṛakec, g mi tusfa lsnaṭ agraw n tnila nna ittusɣimen ddaw n rriɛaya n Lǧalala Agellid Muḥemmed wis sḍis xef tɣawsa n tsertit ljinaiya tamaynut d later-nnes xef inegrawen neɣ d nnuḍum n lɛedl g tmizar n waɛraben, tizmaz lbadila d lbaramij n rriɛaya imsṭfaren. Kul wi-s yamun g ugraw-ad wekden mas ilazem ad tmuc taɣḍeft d waddur i tizmaz neɣ d lɛuqubat lbadila d uɛeddel n lmenḍuma n tsertit neɣ d ssiyasa ljinaiya. A nisin ugar d Zahra Lhadef. D lfurṣa bac ad mcawaren ktar mamec ɣa ṭwaren nnuḍum niɣ izerfan aljinaiya, ad beddren min iǧan rxu i wa d-itis ca k tesqar n bnadem d rḥkam s lɛadl. Wa tǧmano ura ijen ayraw a isin ttjriba n Lmeɣrib i msawaren xa-s. كنا حريصين على تنظيم هذا اللقاء. Ttjruba tamɣrabt i tjam tmeyyez g uɛdar n izerfan aljinaiya, uca yus-d umsagar-a bac ad t-ssnen aṭṭas n tmura. Ttjriba n Lmeɣrib iggi-t s ntuta n Muḥemmed Assadis, tbedda k imeḥbas imɣrabyen. وطني منذ يعني Aṭṭas n iseggusa zeg wami itwagi ij umsawar d anamur ax weɛdar n lɛadala d reḥbasat di Lmeɣrib. Kucci tiɣri i ttwagi ɣa ayrawen iyyabyen d ungraw anamur n tesqar n bnadem. D asemreq ad yini ijj n ddḥas imɣar ɣa daxer n reḥbasat n Lmeɣrib. Amec ɛawden imeḥbas ddakkwaren ɣar ljarima-nsen mbeɛd ma teffɣen zzay-s zi reḥbes. D ayenni itejjan ɣa nfekkar mamec ɣa negg ijjen liṭar day-s nbedder lɛuquba ax min gin qber. سياسة جنائية عامة، لا بد كذلك من إدماج العقوبات البديلة في المنظومة العقابية. Amec mcawan x tmesrayin nniḍen i deggar tani ad tqewwa ttajriba n Lmeɣrib tameqqrant jar tmura n Waɛraben, inni caccen-asen aṭas n tmesrayin, mamec ad ɛaqben d mamec ad ɛedren di liṭar n izerfan d mamec ad awyen timesrayin nniḍen. خصوصية التجربة المغربية للرعاية اللاحقة. Lxuṣuṣiya i tejja ɣ ttajriba n Lmeɣrib n rriɛaya n umeḥbus mbeɛd, days mucrac iɣzisan nniḍen i yegjan x manaya. Tasentut n Muḥemmed Assadis inta ta zi tmesrayin n waydud amadani itbedda akisen lmes'uliya n kucci, wajji n ddewla weḥd-s, d niten itxuṣṣa mkur ijjen ad yiri ɣas ijjen ddur deg umeḥbus. لأن إعادة الإدماج هي من مسؤولية الجميع، ليس من مسؤولية الدولة فقط. Ayraw-a ittas-d mbeɛd ij useggas seg wammi issufeɣ wayraw anamur n tseqqar n bnadem di Lmeɣrib ttaqrir mamec ǧǧan reḥbasat, inta d ijjen lmes'uliya n kucci iɣzisa g yar n ddḥas iǧǧan ɣa dixer n reḥbasat n Lmeɣrib. Dɣi ad nmatti ɣer inɣmisen n tmazirt n Tunes. Tɛalm tnbaḍt n Tunes mas ittunɣa Kamal Lqeḍqaḍi xf ittuɛyib mas nta ag nɣan Cukri Belɛid, asiyasi atunsi lmuɛariḍ. Ged iwin inɣmisen xf iles lwakil lmeḥkama libtidaiya Sufyan Sliṭi, mas imttin Kamal Lqeḍqaḍi d Ɛla Ddin Jaḥi twafen inger sebɛa n imttin lirhabiyin ittuselḥan ittunɣin g Tunes. Ad nisin ugar d Fadwa Amɣar. Lmuctabah d amezyarut i g inɣin ameqqran d abiḥt n ddimuqratiyin imunen Cukri Belɛid, nɣin-t iḍnnaṭ, u netta qqan-as Kamal Lqeḍqaḍi. Amux nɣin akides sebɛa n irhabiyin nniḍen g ij n daddat g umkan Rawad, ṭṭaf n lɛaṣima n Tunes, ɛla ḥsab n imedyusin g wawar n wenni g isawren s isem n lwizara n rumur n dixer n Tunes, Muḥemmed Ɛli Lɛarwi. Qa irhabiyin ira qa-ten mselḥin s klacinkuf d rbumbat, u ttan zzags ad ucen ixf-nsen i rɛaskar mcawgin, u nɣin ujutar-as n lḥaras waṭani n Tunes. محاصرة المنزل والقيام بالعمل. Tugal taddart-nsen, imcinna ttuyasker yat twuri tefca-yaɣ ad ttunɣin sebɛa n iɣewwaɣen irhabiyin. Imcinna ttuyassen kamla sebɛa yaḍnin ar tizi-ddeɣ, maca acnubc xef sin yaḍnin isul. ومازال جاري التعرف على زوز عناصر أخرى. Amux denna ssulṭat n Tunes, qa Kamal Lqeḍqaḍi d netta ɛawd i g isnekkan imxumbar g udra n Ccɛanbi g unebdu iɛdan. Zegs dedda Tunes aseggwas ikmer wami nɣin Cukri Belɛid azma siyasiya tameqqrant, d ṣṣaɣ zi jdid tagrawla wis tnayen ja waydud d lḥukuma n Tunes. Inɣmisen yaḍnin n tmizar n umaḍal niwi-ten-id zeg Surya, Lɛiraq, Libya, Tunes, d Zeynab Lajbali. Kta zi xemsa n yudan immuten ass-a u mawci izemren nniḍen rami isekker ɛskar n tmart n Surya aṭas n ṭṭiyarat d lbaramil lmutafajjira x can laḥya iǧǧan di tendint n Ḥalab. Qa ssibet n imxumbar-a, qa kta zi 1500 n rwacun iffɣen zeg tudrin-nsen, mi zi ggʷden x ixef-nsen, ɛla ḥsab n imedyusin x irs n imḍebbar n lmerṣad asuri n tisɣarin n bnadem. 26 n iwdan immuten ass-a u mawci izemren nniḍen armi msan ṛebɛa n tefjirat zzat i umcan azizaw g lɛaṣima n Lɛiraq Beɣdad, mani iǧǧa lbiru n umeqqran n ineɣlaf d aṭas n ssifarat. Qa x umzwar dduqqẓent tnayen n ṭumubilat g umcan-a, awan-asent izduqqeẓ ijen waryaz ixef-nnes, awa ɣa uneggaru tedduqqeẓ ijen ṭumubil nniḍen. Iwekked Andrew Weber, wenni itɛawanen aɣlaf n ddifaɛ lameriki n ccuun lkimawiyya d lbiyulujiya d nnawawiya, bla qa kksen merra lmexzun zeg ssraḥ akimawi tuɣa iǧǧan di Libya g tnayen n ussan iɛdun, u qa yessedma n-ayagi g ij n wayraw igga iḍnnaḍ di Ṭarablus. Mani iwekked belli lmerikan qa tuɣa tarzzu g tmesract-a ma tḥafḍ x wafra g tmart n Libya. Di Rusya, qa ɛad twaggent tzemmar temɣar ḥenja ma teɛdu nnubet wis 22 n lalɛab ccetwiyya i ɣa twagg di Sutchi, mani ɣa ḥḍan g tafugla n unurẓem n umḥizwar i ɣa twagg ass n lǧemɛa. Aṭas zeg inḍebban n tmura n umaḍal d aṭas n iɣenbab ittwassnen g umaḍal ikmer g iyarn n rriyaḍa d tẓuri d aṭas n iyarn nniḍen. Zeg inɣmisen yaḍnin n tmazirt-nneɣ ad neddu ɣer temdint n Ugadir, zegmi d-niwi yiwen n reportage ɣef ttanawiya l-iɛdadiya Ɛellal Lfasi g Dcira, igan tamatart lexḍen iẓin s lbarnamaj n Maṣar, nna iwweḍ lḥsab lexḍen-is ɣer 100%. G ufan iselmaden d inabdaden n tinmel d imḥḍar g Maṣar iǧǧ lbarnamaj iḥlan ɣa yessilin zeg waddur n tiɣri d uterbi g tmazirt-nneɣ. Ad nisin ugar d Lḥusayn Amazzal, Yasin Aḥuga d Hicam Ssaɛdawi. Aseggas ay d-izrin f lliɣ ittyuskar s wahil n Maṣar ɣ tinmel ad. Tirmit n useggas yujja imseggarn d iselmaden annin lbarnamaj ad amaynu iwa-tasen a sfalkin tudert n teɣri d uselmed ɣ tinmel, isattuy ɣ uswir-nes. Inelmaden ɣ tanawiya-ad l'iɛdadiya n Ɛellal Lfasi ɣ Dcira, llan d wahil ad, afin-t-in iga wad ifulkin. Barnamaj Maṣar lli f kullu zeɛma kulci lli ɣir lmuḍaharat lmadaris f Maṣar ad, netni anna k iskud isfata nuqṭa n ssuluk, daba matalan nuqṭa talita lli hiya selman, walakin tlabedda yeɛni ar tsaɛad ttelmid ḥetta waḥed nnuqaṭ-nes. Barnamaj n Maṣar tejja awliya n ttalamid ad fettun annin nnuqaṭ n tarwa-nsen manik gan. Ur iga kan lḥaja ixcen, ɣir kli sat, ɣir llikul oḍḍnen trit. Adi nta nati walu ma zayd, niska zayd, ar ikcem nnuqaḍ nneɣ s ammas n lpisi dɣa ad tẓra lwalidin nneɣ dɣa. Ṣafi, ur iḥid la ssuluk la walu, kulci ɣanni la. Ahil n Maṣar iwi-d tiɣawsiwin timaynutin. Aɣ nit iga yan uṭṭun n kkuẓ ar semmus limtiḥanat x yigat lmadda i tazzanin, afad nnuqaḍ-nsn ad gint tifulkinin x yigat tassudlt. Lasatida, yaɛni, ur ẓriḥ bzzaf kan lixtilaf. Lfuruḍ nḥart nesker, ar nakka nnuqaḍ, donc ɛadi. Ɣir kan kima lli gis ẓriḥ annahu ntta izuyd kan lḥwayj fulkinin bzzaf, annahu yakka kan liḥṣaʼiyat bnnisba l laqsam, yaɛni, iḥ txtzat annahu ttabɛt i ddrriya kan lḥaja, yaɛni, iga yat lḥaja lli hiya ifulkin bzzaf, yaɛni, mn qbel cwiya xṣṣek tqṣed lustad ma k-yakka gaɛ lmadda lli yẓrin, ɣir duhu, ɣir tftut ad tkcemt, zeɛma tẓert ssayyid lmudir d lḥurras lɛammun, yaɛni, ar k-yakka nnuqṭa n ddrri ḥ lmawad kullu yaḍnin. Maṣar zund akkʷ lbaramij s tinni kan tuẓliwin n ɣwad, iga ɣwad tmunt tugt n tewriwin, ur d ɣar nnuqqaṭ, maca awd tiwriwin d immussuten ittilin ɣ tinmel. Mkelli ttawsi d id baba-s d id mat-sn n tazzanin ad ḍfren tarwa-nsen ɣ tɣri-nsen. بالنسبة لنا حنا ثانوية إعدادية علال الفاسي انخرطنا فيه منذ السنة الماضية، والآن حققنا الإنجاز ديال 100% لكل العمليات. وأعتقد أنه كاين واحد الفهم مغلوط لهاد القضية ديال مسار، والتلاميذ تيفهموها مغلوطة، فلا شيء يمس التلاميذ ولا يمس النقط لهم، فهو العادي فقط كأننا كنا خدمنا ببرامج قديمة وبرامج اللي نفس تقريبًا كنخزنوا فيها المعطيات مثل Gexawin. الآن كاين برنامج مسار، برنامج متطور وما كيشمل فقط غير التقويم اللي كيعتقدوا التلاميذ، فتيشمل الحياة المدرسية كلها. يمكن الآباء يطلعوا على النتائج ديال الأبناء ديالهم، يمكن يطلعوا على جميع الأنشطة اللي كتكون في المؤسسة. Aflan wawal, ahil niɣ lbarnamaj n Maṣar iga tizi ɣ ikcem usselmed ɣ tmazirt-nneɣ s iger n lmeɛlumiyat, aylli rad yaj asselmed ɣ tmazirt ad yamẓ abrid istwan. F ylli ɣ iga wahil-ad wad isugren, iga walabudd tugt n usussen. La ntɣima g teɣmert lbarnamaj n Maṣar g teɛlem lwizara n usegmi anamur d uselmed lḥrayf mas lwizara iwḍi-t al dɣi 90 lmelyun 690 walef n tneqqiṭ g iger lmenḍuma lbarnamaj lmeɛlumati n Maṣar. Teḍhir dik-s idisan iẓiln g lblanat d tyafutin iḥlan n nayuca, amkinna twekked mas ur tki dik-s izdin i tneqqiṭ lemtiḥanat jaj laqsam neɣd lmuraqaba lmustamirra. Aka nisin ugar xef ccan-ad ad nsel i ṛṛay n Ssayyid Racid Belmextar, lwezir n usegmi anamur d uselmed n leḥrayf. Kul tinmal ttufkant-asent lawamir afad ad snɛten i imelmaden iskin iɣudan ad iwi uɣawas n Maṣar. Nnwab n temnaḍt n tmawast n uselmed awd nitni skan tizemmar-nsen afad ad cerḥen Maṣar i imelmaden. Ayenn-aɣ nnit alli daɣen nufa-n icirran g Facebook, nnan mas daɣen fehmen aɣawas ddeɣ, id nekkni nesker ka wkadal lemsayel afad aɣawas ddeɣ ad yamẓ abrid, ayenn-aɣ nik ixf nekkwni metni tis iswurin, illig ngula ka leḥwayj d iskin iɣudan, mas meqqar d imkinna aɣ usan ngula ayenna nra. التكوين وصل للمسطرة اللي نقول واحد le niveau، واحد المستوى اللي هو كافي. Zeg inɣmisen aḍnin n tmazirt-nneɣ, isɣim ass-a littiḥad anamur i lmutaṣarrifin imeɣrabin g Rrbaḍ ij ugraw n ineɣmasen ddaw n tmatart 2014, aseggas n uqelleq d uhewwel n lmutaṣarrifin, mḍakaren dik-s xef tmukrisin g ttidiren ineggura-ad, amkinna ssutren asen-ttwafen irẓumen ɣa ɣif-sen ikksen aṭṭurref, amẓen imuren-nsen g tterqiyat d zzyada g lmanḍat. Zeg Rrbaḍ a neddu ɣer Ddaxla g mi ttusers aṣṣnaṭ tlata tirra ufus xef umtafaq n tawama inger lbaladiya n Ddaxla d lbaladiya n temdint Liveri d-yusan g liqlim Napoli g Iṭalya. Amtafaq-ad xenna inezɣen ad iṣḥu izeddugen ticurka d umɛawan inger temdinin snat s umata g ussegmi-nsen d usɣudu n tudert n imezdaɣ-nsen. Al ɣif-sen isselzam ad mɛawanen inger-atsen g iger n ussegmi d uweqqar n imur n midden d ussili zg izeddugen tussna d tudert n imezdaɣ d tadmsa. A nɛayd ɣer temdint n Rrbaḍ g isɣim wammas n irezzuten g ayt uxxam neɣ tawja s umyawas akd lkulliya n ladab d lɛulum linsaniya g Rrbaḍ, ij ugraw n lɛilm ddaw n tmatart, ma g ttini Lqur'an lkarim xef ayt uxxam neɣ tawja. Gemran dik-s isalmad n rray xef ddur nn-itturar Lqur'an g lebni n tawja. Yemmun nisin ugar d Faṭima Anjdam. Agraw igan wennagi tumrar awal xef ddur Lqur'an lkarim g lebni n ayt uxxam d lsas.